မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၶေႃးယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁပ်ႉတွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယၵ်ႉယဵမ်ႈပၼ်ႁႅင်းငဝ်းလႅင်းသၢႆၶၢဝ်ႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလွင်ႈပဵၼ်လူဝ်ႇတႃႇႁူႉလွင်ႈမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ၶူၼ်ႉသွၵ်ႈဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ပၼ်တီႈ ႁူင်းပွႆႇငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ၼႆႉယူႇၵူႈဝူင်ႈဢေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝူင်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းတေလႆႈငိၼ်းထွမ်ႇ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈၸွမ်းသူၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ တေႁဵတ်းပဵၼ်တီႈလိၼ်တႃႇၽုၵ်ႇသူၼ်ၵူၺ်ႈၼႆသေ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA မႃးတဵၵ်းတဵင် ယွၼ်းသိုဝ်ႉယွၼ်းၶၢတ်ႈတီႈလိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတင်းၼမ်။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉသေ ပၼ်ၶႂၢင်ႉႁႂ်ႈၵွမ်ႇပၼီႇမိူင်းၶႄႇ မႃးၶုတ်းႁႄႈသေ သူင်ႇၶၢႆၸူးမိူင်းၶႄႇလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းၼမ်ႉတူႈ လႃႈသဵဝ်ႈ လူႉၵွႆတင်းၼမ်။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸႃႇၽႅၼ်ႉၶဝ် ၸႅၵ်ႇယႅၵ်ႈပိုၼ်ႉတီႈၵၼ်ဝႆႉသေ မီးၸွတ်ႇဝႆႉလၢႆတီႈယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းဝႆႉတင်းၼမ်။ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈၸွမ်းသူၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ တေႁဵတ်းပဵၼ်တီႈလိၼ်တႃႇၽုၵ်ႇသူၼ်ၵူၺ်ႈၼႆသေ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA မႃးတဵၵ်းယွၼ်းသိုဝ်ႉယွၼ်းၶၢတ်ႈတီႈလိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ ဝႃႈႁိုဝ် ဢဝ်လဝ်ႈပၢၼ်ႇၶႄႇ ၽၢႆႇလင်လဝ်ႈပၢၼ်ႇၶႄႇၼႆႉ မီးသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၼၼ်ႉၼေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလၢတ်ႈၸဝ်ႈသူၼ် မၢင်တီႈၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၸဝ်ႈသူၼ်ဢမ်ႇၶၢတ်ႈဢမ်ႇၶၢႆၼႆၵေႃႈ ႁမ်ႉယဵၼ်းၵေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၶဝ်ဢထမ်ႇမႃႉတဵၵ်းတဵင်ႁဵတ်းၼႆႉတႄႉ မီးတင်းပၢင်ႇၶမ်းမိူင်းလီၶႃႈ။ ၶဝ်လႆႈၽုၵ်ႇၵူၺ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ ဢေႇၵၼႆႉ မီးပၢၵ်ႇပၢႆၼႆ ၼၼ်ႉတႄႉ ၶၢတ်ႈၵေႃႈၶၢတ်ႈ ဢမ်ႇၶၢတ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ႁဵတ်းၼၼ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႆ။ ၵေႃႈၶဝ်ဢဝ်တႄႉႁႃႉ တေၶၢတ်ႈဢဝ်ႁႃႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇပႆႇလၢတ်ႈၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈဢဝ်ၸၢၵ်ႈမႃးထုၺ်ႇမႃးမီးယူႇ တိၵ်းတိၵ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈၶၢႆယူႇၶႃႈ။ ၶဝ်မႃးပၼ်ၵႃႈၼႃႇၼေႃႈ ၼိုင်ႈၵႃႈသၢမ်ပၢၵ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉဢေႃႈ တင်းၶၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ပၢင်ၼႃးၵေႃႈလႆႈ လိၼ်သူၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈၵွင်းလွႆၼႆၸိုင် တေၶၢတ်ႈ 1 ဢေႇၶိူဝ်ႇလႂ် 200,000၊ ပေႃးပဵၼ်လိၼ်သူၼ်တီႈပၢင်ႇပဵင်းသမ်ႉ တေၶၢတ်ႈ 1 ဢေႇၶိူဝ်ႇလႂ် 500,000 ၼႆသေ ၵႃႈၶၢတ်ႈတီႈလိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ ဝၢႆးလႆႈၶၢႆဢွၵ်ႇၵူၺ်ႈၼႂ်းသူၼ် ၸင်ႇတေပၼ်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶူဝ်းၵုၼ်ႇၶဝ်ဢွၵ်ႇ 1 ပီၵေႃႈ ၶဝ်တေပၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ တေလႆႈႁဵတ်းၼၼ်ၵႂႃႇ ၵူႈပီၵူႈပီၶႃႈ။ ၶၢတ်ႈၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇပၼ်ပွၵ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ၊ ႁဵတ်းထိုင်တီႈလႂ်ၵေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ထိုင်တီႈၼၼ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ဢၼ်မီးၵူၼ်းထဝ်ႈၵေႃႈ လႆႈၵေႃႈတေၼႃႇယူႇၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တေပႂ်ႉၵိၼ်ၵႃႈၶၢတ်ႈ မၼ်းပဵၼ်ႁူဝ်သိပ်းပီၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတင်းတေဢမ်ႇယူႇထိုင်ၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ၽူႈၵေႃႈ ပႅတ်ႈမူတ်းၼႆၵေႃႈ လႅၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇတွင်း၊ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇၶတ်းၶၼ်မၼ်းလႆႈၶႃႈလႄႈ ပေႃးၶဝ်ၶႂ်ႈပၼ်ၼေႃႈ ပၼ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶူဝ်းၵုၼ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇဢွၵ်ႇၼႆ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၸွမ်းတီႈလိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၶေႃႈတူၵ်းလူင်းတင်းၽႂ်သေ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ႁွင်ႉဢဝ်ၶႄႇၼွၵ်ႈမိူင်း တႃႇမႃးယူႇသဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉထႅင်ႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် တႃႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ မီးလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇတင်းၼမ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢႆႇၸၢၼ်းပၢင်ၼႃး ဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇၵုင်းယွင်ႇ ဢၼ်ဝႃႈ ၶဝ်တေဢဝ်ဝၢၼ်ႈၶႄႇၶဝ် မႃးတမ်း 300 လင်ႁိူၼ်းၶဝ်ဢႃႈ။ ၶဝ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်း မီးတႅၵ်ႈပၼ်ႁႄ တဵမ်သူၼ်တဵမ်ႁိူၵ်ႈပိူၼ်ႈ ၼႂ်းဢေႇရိယႃႇတၢင်းၼႆႉ ၽႂ်တေဢမ်ႇလႆႈႁႅင်း တေဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းႁိူၼ်းႁဵတ်းသုမ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းသူၼ်ၼႆ ၶဝ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၢင်ၼႃးၶဝ် ၵုင်းယွင်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႆႉဢႃႈၶႃႈ။ လႆႈမႆႈၸႂ်ၶႃႈ။ တႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ၸဵမ်သိုပ်ႇၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ တင်ႈတႄႇ ၶႂ်ႈမီးတီႈပိင်ႈဢိင် ၼေႃႈ ဝႆႉမၼ်း ၸၢင်ႈႁဵတ်းၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ၽွင်းသိုၵ်းလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈလၢတ်ႈ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမဵဝ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ဢၼ်သမ်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းယိပ်းၵွင်ႈၼႃႇ ဢေႃႈ တႃႇတေတေႃႇသူႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်ၶႃႈ။ တႃႇဢဝ်လိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း မႃးၽုၵ်ႇပဵၼ်သူၼ်ၵူၺ်ႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA တႄႇတင်ႈမႃး မိူဝ်ႈပီ 2025 ဝၢႆးၼၼ်ႉ တဵၵ်းတဵင်ယွၼ်းၶၢတ်ႈတီႈလိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉမႃး။ ယွၼ်ႉမီးလွင်ႈတဵၵ်းတဵင်လႄႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈ လႆႈၶၢတ်ႈပၼ်တီႈလိၼ်သူၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉသေတႃႉ ယၢမ်းလဵဝ်သမ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၶဝ် ၶႂ်ႈမႄးၶွၵ်ႈထႅင်ႈလႄႈ တိုၵ်ႉသိုပ်ႇတဵၵ်းတဵင် ယွၼ်းသိုဝ်ႉယွၼ်းၶၢတ်ႈတီႈလိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းထႅင်ႈယူႇ။ ၵူၼ်းမိူင်းဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ် ၽုၵ်ႇၶဝ်ႈၵၢပ်ႇ ဢွႆႈလႄႈ သွမ်ႈၶဝ်ႈပဵၼ်ပိူင်လူင်။ သင်ၸုမ်းသိုၵ်း MNDAA မႃးၽုၵ်ႇၵူၺ်ႈတဵင်သႂ်ႇတီႈလိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၸိုင် တႃႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် တေထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ တႃႇၽုၵ်ႇသွမ်ႈထႅင်ႈတၢင်ႇမဵဝ်း။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵပ်းသိုပ်ႇၸူး ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉသေတႃႉ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈတုမ်ႉတွပ်ႇသင်ၶိုၼ်းၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး လွင်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁၼ်မီးဝႆႉသင်။ ၵူၺ်ႈဢၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းၶဝ် ၽုၵ်ႇယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်လွၵ်းလၢႆးၵၢၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇသေ ပဵၼ်မဵဝ်းဢၼ်ၵၢင်းယၢၼ်တၢင်းပဵၼ် တူၼ်ႈယႂ်ႇငၢႆႈ မီးၼမ်ႉတွၼ်းဝႆႉမဵဝ်းၼိုင်ႈလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇၶဝ် ဢိတ်ႇဢွၵ်ႇႁဵတ်းပဵၼ်တၢင်းၵိၼ်ထၢတ်ႈလဵင်ႉၸႂ်လႄႈ ၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႂ်းၵၢၼ်ငၢၼ်း တႃႇႁဵတ်းဢွၵ်ႇယႃႈယႃၸိူဝ်းၼႆႉပႃး။ ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ၵူၺ်ႈဢၼ်ၽုၵ်ႇယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ တေလႆႈသႂ်ႇၽုၼ်ႇထၢတ်ႈ ဢၼ်မီးသၢၼ်ၶႅမ်ႇမီႇ ယႃႈၶႃႈမႅင်း ယႃႈမွင် ယႃႈသိတ်းမႂ် ယႃႈၶႃႈယိူဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉတင်းၼမ်လႄႈ ၸၢင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉတီႈလိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉပႃးထႅင်ႈၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး တႃႇၶိုၼ်းၽုၵ်ႇသွမ်ႈထႅင်ႈတၢင်ႇမဵဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၵၢၼ်။ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈတူဝ်သတ်းလူႉတၢႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈၸပ်းတၢင်းပဵၼ်ပႃးထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းလွင်ႈၽုၵ်ႇသွမ်ႈၶဝ် လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉသေ ပၼ်ၶႂၢင်ႉႁႂ်ႈၵွမ်ႇပၼီႇမိူင်းၶႄႇ မႃးၶုတ်းမေႃႇႁႄႈ ဢမ်ႇသုတ်းဢမ်ႇဝၢႆးသေ သူင်ႇၶၢႆၸူးမိူင်းၶႄႇလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းၼမ်ႉတူႈ လႃႈသဵဝ်ႈ လူႉၵွႆတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ လူႉၵွႆၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ သဵၼ်ႈတၢင်းၵတ်ႉတလႃႇၵျီးၼႆႉ ႁၼ်ၶႃႈၼႃႇ၊ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁၼ်ၶိုၼ်းဢႃႈ၊ ၶႂ်ႈၶိုၼ်းမိူၼ်ၸၢတ်ႈတီႈမၼ်း ၶိုၼ်းႁၼ်ပဵၼ်ၽုၼ်မုၵ်ႉဢႃႈ မူတ်းၶႃႈဢေႃႈ။ တၢင်းၵွႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႃးတႅမ်ႇ ႁမ်ႈပၢမ်ႇ တၢင်းၵႂႃႇ မိူၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ လုၵ်ႉၵေႃႈလုၵ်ႉႁႅင်း၊ မၢင်တီႈၼႆႉ ၽုၼ်မုၵ်ႉၼႆႉ ပေႃးၶႂ်ႈထူမ်ႈႁူဝ်ၶဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ လုၵ်ႉလႃႈသဵဝ်ႈၵႂႃႇၼမ်ႉတူႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ 2 ၸူဝ်ႈမူင်းတဵမ်တဵမ်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ လုၵ်ႉလႃႈသဵဝ်ႈ တေႃႇထိုင်ဝၢၼ်ႈၸၢမ်ၼႆႉ ၵႆႉ 5 ၸူဝ်ႈမူင်းၶႃႈဢေႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ် ယွၼ်ႉသဵၼ်ႈတၢင်းလူႉၵွႆတင်းၼမ်လႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် လႆႈၸႂ်ႉတၢင်းလတ်း ၵႂႃႇမႃးၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းလွႆ။ တႃႇတေထိုင်ၶၢဝ်းတၢင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈသဵင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်း ၸွမ်းသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်းတင်းၼမ်။ ၼႆႉ ယၢမ်းၼႆႉ တီႈၵဝ်ႇဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇလႄႈၼေႃႈ၊ ပေႃးၵႂႃႇၵေႃႈ ၵူဝ်ၶမ်ၸွမ်းတၢင်းၵႂႃႇႁင်းမၼ်း ၵႂႃႇၵေႃႈႁင်းမၼ်းဢႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵဝ်ႇဢၼ်ၽၢႆႇဝႆႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ တၢင်းတႂ်ႈမၼ်း တေတိူဝ်ႉႁႅင်းဝႃႈ ၸွင်ႇဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၵႂႃႇတီႈၼႆႈပိူၼ်ႈၼႆ ၵူၼ်းထုၵ်ႇတီႈ မၢၼ်ႈၸၢဝ်းမႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်လႆႈပၼ်မႃး တၢင်းၼမ်ႉတူႈၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၶႃႈ။ ၸဝ်ႈၵႃးဢမ်ႇၵႂႃႇသေၵေႃႉၶႃႈ တင်းပူၼ်ႉ။ ၵႃႈၵႃးၵေႃႈၵႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးႁပ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၵႂႃႇႁပ်ႉမၢၼ်ႈၸၢဝ်း မၼ်းတၢင်းၶိုၼ်းမႃးၼမ်ႉတူႈ ယဝ်ႉၶိုၼ်းပၼ်တၢင်းမိူင်းယဵၼ်ၼေႃႈ။ ၵႃးလူင်ယႂ်ႇႁႅင်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇပၼ်ၵႂႃႇၵွၼ်ႇၶႃႈၼၼ်ႉ။ ၸၼ်ႉၼိတ်ႉၸၼ်ႉဢူႈ ပေႃးတၢင်ႇၶုၼ်တႄႉ ႁွတ်ႈလႃႈလႃႈ ၵမ်ႈၼမ်တႄႉ ဝဵင်းၼမ်ႉတူႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉသေတႃႉ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၽၢႆႇၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈသမ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉသေ ပႂ်ႉယွၼ်းငိုၼ်း ၵႃႈၸႂ်ႉတိုဝ်းသဵၼ်ႈတၢင်းလႄႈ ၶူဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉထႅင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တႃႇတေမႄးလုမ်းလႃးၶိုၼ်း သဵၼ်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ ယင်းဢမ်ႇႁၼ်မီးၸုမ်းလႂ် မႃးမႄးပၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၶဝ်ဝူၼ်ႉမိူဝ်းၼႃႈတႄႉတႄႉ ဢမ်ႇပႆႇလႅပ်ႈမီးၶႃႈ။ ၼႂ်းၽၢႆႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵၼ်ၼႃႇ ၶဝ်တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ လၢၼ်ႉတတႃးၵျေးၼႆၶႃႈ။ သမ်ႉၵဵပ်းဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁၼ်ႁဵတ်းၵႃႈလႂ်ၼႆၼႃႇ။ ပေႃးဢဝ်ဢၼ်ႁဝ်းၶဝ်ၵူၼ်းမိူင်းဝႃႈတႄႉတႄႉ လွင်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆတၢင်းၼႆႉ ၶႂ်ႈၶဝ်ၶိုၼ်းမႄးပၼ် သဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆတၢင်း ဢၼ်လူႉၵႂႃႇ ၵွႆၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းၼႃႈတီႈ ၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉသဵၼ်ႈတၢင်းလူႉၵွႆလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ၵႂႃႇမႃးယၢပ်ႇၼႆသေတႃႉ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA တဵၵ်းၸႂ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းဝတ်းဝႂ်လၢႆႇသိၼ်ႇလူတ်ႉၵႃးသေ ၵဵပ်းငိုၼ်းၵႃႈၶွၼ်ႇ ၼိုင်ႈလမ်းလႂ် 300,000 တေႃႇ 500,000 ထႅင်ႈလႄႈ ယိင်ႈၶႅၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇလိူဝ်ႁႅင်းၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းတႆး လၢႆတီႈလၢႆဝဵင်းၼႆႉ ၼမ်ႉမၼ်းၸိူဝ်ႉၾႆးၶၢတ်ႇလႄႈ တုမ်ႉတိူဝ်ႉၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတင်းၼမ်။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ တႃႇၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းႁႃၸဝ်ႉၵိၼ်ၶမ်ႈၵေႃႈ ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈယၢပ်ႇၼႆႉ တီႈဝႃႈၼမ်ႉမၼ်းမႃးတႄႉ မီးလွင်ႈလၢင်းၶတ်းၸႂ် ပုတ်းယႂ်ႇယႂ်ႇလူင်လူင်ယူႇ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇႁႆႈသႂ်ႇသူၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၸႂ်ႉၵႄႈၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ တေဝႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းသူၼ်ၼႃႇ ၵူၼ်းဝဵင်းၵေႃႈ မၼ်းလႆႈၶၼ်ၸႂ်ၼေႃႈ။ တႃႇၽႂ်တႃႇမႃးၼႆႉတႄႉ တီႈဝႃႈၼမ်ႉမၼ်းဢမ်ႇမီးဢႃႈတႄႉ ၶႂ်ႈၶၼ်ၸႂ်ဝႆႉၼႆႉ။ ယၢမ်းမႆႈၸႂ်ယၢင်ႇၼႆ ဢၼ်ႁဝ်းမိူင်းတူၼ်ၼႆႉတႄႉ ႁပ်ႉသူင်ႇလွၼ်ႉ ၵႂႃႇၵျွင်းၵႂႃႇယၢင်ႈ တၢင်းၼွင်ပႃႇယဵၼ်ႇ ပုၼ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးၼႆ ၵႂႃႇႁေ ၵႂႃႇႁိူဝ်းၼႆႉတႄႉ ပႆလိၼ်ၵေႃႈလႆႈယူႇ။ ပေႃးဝႃႈၼႆမႃး ပေႃးဝႃႈၼမ်ႉမၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးတၢင်းလူင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇမႆႈၸႂ် ဢၼ်သိုဝ်ႉဢၼ်ၶၢႆၼႆႉ ပေႃးၵႃးပိူၼ်ႈ ပေႃးၼမ်ႉမၼ်းမီးယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႃးပိူၼ်ႈတေဢမ်ႇၵၢမ်ႇမႃး တေသိုဝ်ႉတေၶၢႆယၢင်ႇဢဝ် ဢမ်ႇဝူၼ်ႉႁႂ်ႈၼႆထႅင်ႈဢၼ်ၼႆႉ။ ၼႂ်းမိူင်းတႆး လၢႆတီႈလၢႆဝဵင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ လႆႈၶၢႆၼမ်ႉမၼ်းၸိူဝ်ႉၾႆး 1 လီႇတႃႇလႂ် 2,000 ပၢႆၼႆသေတႃႉ ယၢမ်းလဵဝ် ယွၼ်ႉၼမ်ႉမၼ်းၸိူဝ်ႉၾႆးၶၢတ်ႇလႄႈ ၼမ်ႉမၼ်း 1 လီႇတႃႇၼႆႉ လႆႈပၼ်ႁိမ်းၸမ် 5,000 ယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉၶၼ်ၼမ်ႉမၼ်းၵႃႈၶိုၼ်ႈလႄႈ ၶူဝ်းၵုၼ်ႇၼႂ်းမိူင်းတႆးၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈၶိုၼ်ႈၸွမ်း။ မၼ်းၵေႃႈၶိုၼ်ႈဝႆႉ ပဵၼ်ပိုင်းဝႆႉဢႃႈၼေႃႈ၊ ၶိုၼ်ႈလွႆးလွႆး ၶူဝ်းမိူင်းၶႄႇပၼ်ၶဝ်ႈ ၶူဝ်းမိူင်းထႆးပၼ်ၶဝ်ႈၼႆႉ တီႈႁၼ်ၵၼ်လႄႈၵေႃႈ သမ်ႉမႃးတီႉၼႆႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၸႂ်ႈဝႃႈၶၼ်ၸႂ်ၼႆဢႃႈ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉဝႃႈ ၶၢတ်ႇၵုၼ်ႇမႃးၶိုၼ်ႈထႅင်ႈဢေႃႈ၊ ၼမ်ႉမၼ်းမႃးပဵၼ်ၼႆလႄႈ ၶႅၼ်းၶႅၼ်းဢေႃႈယဝ်ႉ၊ ၶၢတ်ႇၵုၼ်ႇထႅင်ႈပၢႆ ၶိုၼ်ႈဢေႃႈၶႃႈ မေႃလူင်း။ ယွၼ်ႉၼမ်ႉမၼ်းၶၢတ်ႇ ၵႃႈၶၼ်ပုင်ႈၶိုၼ်ႈႁႅင်းၼႆသေ ၵႃႈလူတ်ႉၵႃးတႃႇဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈၶိုၼ်ႈၸွမ်း။ ၶၢဝ်းတၢင်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၵႂႃႇၸူးမိူင်းသူႈ တႃႇၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈ 200,000 ၶိုၼ်ႈထိုင် 250,000 ယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၼႂ်းမိူင်းတႆး မၢင်တီႈမၢင်ဝဵင်းၵေႃႈ တတ်းမၵ်းၶၢဝ်းယၢမ်းသေ ၶၢႆပၼ်ၼမ်ႉမၼ်းၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၼမ်ႉမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ယင်းၽႄၶၢႆပၼ် ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်မၵ်းမၼ်ႈဝႆႉၵူၺ်းၼႆ ၵူၼ်းႁေႃႈလူတ်ႉၵႃးၶဝ် လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၸွမ်းဢိူင်ႇၵိုၼ်းတူဝ်လူင် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇၼႆႉ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၶိုၼ်းယဝ်ႉၼႆသေတႃႉ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်းၶဝ်တႄႉ တိုၵ်ႉထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇ လွင်ႈၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်၊ မၢင်ၸိူဝ်း ယင်းပႆႇၸၢင်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းယေးၼႆၶႃႈ။ တီႈဝၢၼ်ႈၼႃးႁီးၼႆႉ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်းၶဝ် ပၢႆႈမႃးဝႆႉတင်းၼမ်။ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ် ပီ 2026 ၼႆႉ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးႁဵင်ပၢႆ တိုၵ်ႉသွၼ်ႈယူႇဝႆႉ ၸွမ်းႁူင်းႁဵၼ်း ဝတ်ႉဝႃး ၽႃသိူဝ်ႇ ၸွမ်းထိူၼ်ႇၸွမ်းလွႆၸိူဝ်းၼႆႉ။ ယၢမ်းလဵဝ် သမ်ႉပဵၼ်ၶၢဝ်းမႆႈထႅင်ႈလႄႈ သဵၼ်ႈတၢင်းတႃႇၵႂႃႇမႃးၵေႃႈ မီးလွင်ႈယၢပ်ႇ။ ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်လႄႈ ၼမ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉၸႂ်ႉ တႃႇၵူၼ်းပၢႆႈၽေးၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃး။ ယွၼ်ႉၼၼ် လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႄႈ ၼၢင်းယိင်းမႄႈပႃးတွင်ႉၶဝ် ဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉတၢင်းၵိၼ် ထၢတ်ႈလဵင်ႉၸႂ်ၵုမ်ႇထူၼ်ႈ။ တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ၾႅပ်ႇဝႃႇရီႇၼႆႉမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁူမ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၶဝ်ႈလူမ်တိုၵ်း ငဝ်ႈငုၼ်းၸုမ်းသိုၵ်းပူတ်းပွႆႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပဢူဝ်း PNLA ၼႂ်းဝၢၼ်ႈလိၼ်ၽိူၵ်ႇ ဢိူင်ႇၵိူၼ်ႇတူႈလူင် ၸႄႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇၼႆသေ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO မႃးၵုမ်းၵမ်ၸွမ်းဢိူင်ႇၵိူၼ်ႇတူႈလူင် မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်ၾႅပ်ႇဝႃႇရီႇ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢွၼ်ပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းယေးယဝ်ႉၼႆ ၸုမ်း PNO ၶဝ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ထႅင်ႈၾၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ တႃႇၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်းၶဝ် တေပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းယေးၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် တိုၵ်ႉလႆႈမႆႈၸႂ်လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၸွမ်းဝၢၼ်ႈပၢင်မၢၵ်ႇ ဢိူင်ႇၵိူၼ်ႇတူႈလူင်ၼႆႉ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၺႃးၾႆးၽဝ် 20 လင်ပၢႆလႄႈ တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ် တႃႇတေမိူဝ်းယူႇသဝ်း ပူၵ်းပွင်ၶိုၼ်းႁိူၼ်းယေးၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉယူႇၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸႃးၽႅၼ်ႉၶဝ် ၸႅၵ်ႇယႅၵ်ႈပိုၼ်ႉတီႈၵၼ်သေ မီးၸွတ်ႇဝႆႉလၢႆတီႈယဝ်ႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းဝႆႉတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶဝ်ႁဵတ်းပႅပ်ႇၵရၸၢႆးၼွင်ႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉႁဵတ်းတီႈလဵဝ် ဢၼ်တီႈၵူၼ်းၼမ်ၼမ်ၼၼ်ႉ မၼ်းတေမီးဢေႇ မႃးတီႈလူင်းလႅမ်းၽႃႇသႃႇ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉ ႁဵတ်းၼိုင်ႈတီႈ ၵဝ်ႈၵေႃႉ 10 ၵေႃႉ ၼိုင်ႈတီႈ ၵဝ်ႈၵေႃႉ 10 ၵေႃႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉမီးတင်းၼမ်။ 10 ၵေႃႉ 20 ၵေႃႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉယူႇၼႂ်းတဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းမီးၼမ်ၼႃႇ ပဵၼ်ႁိူၼ်းပဵၼ်လင်ယူႇၼႆ ၶဝ်တေၸဝ်ႈယူႇ ၸွမ်းႁိမ်း ၸမ် တီႈလႆႈသၼ်ယႃး ထူဝ်းရသပ်း လီ သၼ်ယႃးၼႅတ်ႉလီ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်တေၸဝ်ႈႁိူၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ႁဵတ်းၵၼ်။ ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၼႂ်းထုင်ႉလိၼ်သၢမ်ၸဵင်ႇၶမ်း ဢၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းထႆး မိူင်းလၢဝ်း တိတ်းၸပ်းၵၼ်ဝႆႉဝဵင်းၼိုင်ႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းၸႃးၽႅၼ်ႉၶဝ် ၵႆႉလတ်းၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ် ၶၢႆႉလၢႆႈၵႂႃႇမႃး ႁဵတ်းသၢင်ႈၼႃႈၵၢၼ်တႃႇသေႇ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ် ပီ 2026 ၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸႃးၽႅၼ်ႉ ၸိူဝ်းလၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးတီႈဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၺႃးတီႉၺွပ်း ႁိမ်းၸမ် 400 ၵေႃႉ ပႃးတင်းၶူဝ်းၶွင် ၶိူင်ႈၸႂ်ႉတိုဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ လႆႈႁၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူဝ်တႄႇၼၼ်ႉၼႃႇ သမ်ႉမီးၵူၼ်းၶႄႇၶဝ်မႃးယူႇ တႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၸႃးၽႅၼ်ႉႁေ ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးၺွပ်းၼၼ်ႉၼႃႇ တင်းၶွမ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉႁေ တၢင်ႇၵႃးၵႂႃႇပဵၼ်လၢႆလမ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူဝ်တႄႇၼႆႉမၼ်း တၢင်းၼႃႈမၼ်းၼႆႉ မၼ်းတေမႃးမီးၼိူဝ်ပွၵ်ႉမႄႈၶၢဝ် ၶွင် ပီႇပီႇ သၢႆယႃႇၼႆႉၼေႃႈ တၢင်းလင်မၼ်းသမ်ႉတေပဵၼ် လုမ်းဝႃႈယူင်း မၼ်းၸပ်းၵၼ်ဝႆႉဢေႃႈ ၵႂၢင်ႈၼႃႇ။ ယၢမ်းလဵဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈသမ်ႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတႃႇႁွင်ႉပၢင်ၵုမ်သၽႃးယဝ်ႉလႄႈ သင်လႆႈတင်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမႂ်ႇယဝ်ႉၼႆ ၵိုင်ႇလီၶဝ်ႈႁႃလၢႆၾၢႆႇလၢႆတၢင်းသေ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉပႅတ်ႈၸုမ်းၸႃးၽႅၼ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃးယွတ်ႈၸၢင်ႇမူတ်းႁၢႆၼႆၶႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶဝ်ႁဵတ်းလႆႈၼႆႉ ၶႅၼ်းလီဢေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈၶဝ် ၶဝ်ႈၸူးပႃးလႄႈ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ႁႂ်ႈၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉလႆႈမူတ်းၼႆႉ ၶႅၼ်းလီဢေႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၵေႃႈတေႁၢင်ႈထိုင်ပီႈတႄႉ တႄႉဝႃႈ တၢင်းမိူင်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ၸုတ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼမ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၽႂ်ပဵၼ်ၵူၼ်း ၽႂ်ပဵၼ်ၶႃႈ ဢမ်ႇႁူႉလႄႈ မၼ်းတေမႃး ၶဝ်ယူႇပဵၼ်ၸုတ်ႈ ပဵၼ်ၸုတ်ႈ ပႆႇလႆႈၼမ် မၼ်းၼမ် မၼ်းၼႆႉ မိူင်းတႆးဢႃႈ။ ပေႃးႁႂ်ႈမၼ်းလီၼႆ ပေႃးၶဝ်ပၢပ်ႇပရၢမ်ႇလႆႈမူတ်း ပေႃးၶဝ်ၽဵဝ်ႈလႆႈမူတ်း လႆႈမူတ်းလႆႈလီၼေႃႈ။ တႃႇတေၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၸုမ်းၸႃးၽႅၼ်ႉ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆသေ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်း ၶႃႈႁၢပ်ႇၵၢၼ်ၶဝ် ၵႆႉႁူမ်ႈၵၼ် တီႉၺွပ်း ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇၼႄယူႇသေတႃႉ ၸုမ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်း ၸႃးၽႅၼ်ႉၶဝ် တိုၵ်ႉၵိုတ်းဝႆႉယူႇတင်းၼမ်။ ယၢမ်းလဵဝ် ၾၢႆႇၸၢတ်ႈၸိုင်ႈလုမ်ႈၾႃႉၵေႃႈ မီးလွင်ႈၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉယူႇသေတႃႉ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႃးပၢင်ႇ ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းတႆး တီႈဢၼ်ယၢၼ်ၵႆတင်းၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၸွမ်းပိုၼ်ႉတီႈလႅၼ်လိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ပႃးတင်းၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉၶဝ် ပႂ်ႉဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈ ၸုမ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸႃးၽႅၼ်ႉသေ သိုပ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းဝႆႉယူႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶဝ် တီႉၺွပ်းၸႃးၽႅၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းၼႄႁၢင်ႈၽၢင်မၼ်းၵူၺ်း၊ ထုၵ်ႇလီႁူမ်ႈသၢင်ႈၵၼ်သေ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉပႅတ်ႈ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၸင်ႇတေလႆႈၼႆ ၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇၶဝ် လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇမၢႆငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် တွၼ်ႈတႃႇဝူင်ႈၼႆႉ သုတ်းယဝ်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူမ်ၸူမ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈ ထႅင်ႈဝူင်ႈၼႃႈယူႇ။ ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ပၼ်ႁႅင်းလႆႈတီႈ သႅတ်ႉထလၢႆႉ ၸလွင်း DVB TV ၼႆႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း 8 မူင်း 45 ၵၢင်ၼႂ်၊ တီႈ မီႇၸီႇမႃႇ TV သမ်ႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်း 8 မူင်းၶိုင်ႈ ၵၢင်ၼႂ် လႄႈ ၵၢင်ၶမ်ႈ၊ တီႈ သျၢၼ်းၼိဝ်း ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ ၽဵတ်ႉၶျ် တင်း ထႄႇလီႇၵရႅမ်ႇ သမ်ႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်း 6 မူင်းၶိုင်ႈ ၵၢင်ၶမ်ႈ ၵူႈဝူင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သူင်ႇပွၼ်းပၼ် ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။